Oh, ya, Ki. Oh, oke. Sekiranya kalian sudah sampai rame, kalian datang daripada dengan oleh perak itu, obat itu. Mari, Pak. Saya mau sedikit dulu. Saya masuk angin aja, suara saya milik dari Pandai Nada Kota. Aku ikut panggil sana. Salah, lu baru lupa itu. Ibu, ibu, ibu. Ibu. Kerja orang am hawe. Ibu, ibu, tenang, tenang, tenang. Ase liko ma arki liwe. Siapa kian? Enggak ada apa-apa. Enggak kerja, Kak. Masalah renovasi ada pasti. Kalau ya, oke. Serong ko ya. Oi. Gega, gega. Oi, nana, bapu buka caun kor tenang. Gega. Ya, serong atau hi paki pu. Ya, bapu, ya, hitu. Jaga tabayar cake. Eh, rasa sayang sayangin, eh, lihat dari jauh rasa sayang sayangin. Suang kali. Paskah, sudah, bereska, bela warga anak pangkasa. Paling keliling Indonesia, wabar taksi Manggarai. Makan pagi di Pulau Bali, makan siang di Pulau Bingan, makan sore di Pulau Barat, makan malam di Pulau Malang. Untuk apa sepanjang Nona Jawa kalau masih cantik nona-nona di Manggarai? Baik. Seluruh budaya Jawa Semarang masih berlaku tahu tempe di Manggarai. Kita lakukan tiga ide dengan presentasi dengan kata main arah main mata kita lemah bintang kita nabung tak sebut apa semendo sama kacau. Gak ada kata saya, Bapak. Hai, cinta dan tolong. Hai, malam di tengah jalan. Bicara. Raja Sunda Windu Raja Kusir. Di luar dia atau naik ke sangketi mano? Nah, iya, ada di depan. Oke, emang aku ke mana? Tidak. Adalah lagi juga, oh, naik ke keluarga dah pulang. Saya naik pikir bukan penting aku baik, macam-macam. Giling ita ke. Lego, lego, lego. Lego, lego.